Hallo miteinander. Heut sin mer im wunderschöne Benzinge, in dem Dorf, wo ich aufgewachse bin und wo ich wohn. Benzinge is ja sowieso schon schön, aber besonders schön is es hier unten im Pfarrgarten, da wo so der alte Ortskern is. Und hinter mir, da hinten is s Pfarrhaus. Und mit dem Pfarrhaus hat's was ganz Besonderes auf sich. Und da hinten is e Tafel, e Gedenktafel. Und da laufen mer jetzt mal na. Da gucken mer mal, was da Interessantes, Spannendes druff steht. Da hinten könnet ihr nämlich sehn, dass der Albert Einstein von 1917 bis 1924 immer wieder nach Benzinge gekommen ist, um seinen Kumpel Camillo Brandhuber, der damals hier bei uns Dorfpfarrer war, zu besuchen. So, hen ihr fertig gelesen? Also, dass Albert Einstein ein sehr intelligenter Mensch war, das wissen wir ja alle. Und dass er hier in Benzingen von 1917 bis 1924 immer mal wieder Urlaub gemacht hat, beweist es nochmal. Jetzt find ich das Spannende in der ganzen Angelegenheit, dass in der Zeit, wo der Albert Einstein da war, meine Oma ist da hinten ungefähr 200 Meter weiter oben geboren, da ist ihr Elternhaus. Die ist da hinten aufgewachsen und die hat das auch mitgekriegt, weil die hat mir das damals erzählt. Die war also 1917 10 Jahre alt und 1924 war sie 17, als der Albert Einstein zum letzten Mal da war. Die hat mir in de 80er Jahre einiges erzählt, Anfang der 80er Jahre, vom bekannten Wissenschaftler, der Benzinge immer wieder aufgesucht hat. Aber das war mir damals relativ egal, weil i war Teenager, ich han andere Gedanke im Kopf ghet, andere Interesse. Also an die Junge: Wenn die Alte euch was verzählet, höret zu. Das isch Wisse, wo mer sonst nirgends wiederfindet. Und wenn ihr mal nach Benzinge kommet, wenn ihr an Benzinge vorbeifahret, wenn ihr in Benzinge durchfahret, machet doch den kleinen Abstecher hierher zum Pfarrhaus. Das ist ne tolle Atmosphäre hier im Pfarrgarten. Genießet's und ihr werdet wissen, weshalb der Albert Einstein Benzingen so toll gfunde hat. Also, ich würde mich freuen, euch hier zu sehen. Bis zum nächsten Mal. Tschüss.